Массане а дика хийла шун, хӀама де могаш-маьрша. Е боабашка тховда хьал ца яьккхача, цо ца жац. Со укхаза беша Ӏочуялча, иштта хьатӀайоаккх аз ер тховда. Селлача хана-м ягӀий, кӀордаде Ӏочутоссалу ер ше. Массахана вӀаштӀехьадаллалца цун кхерар. Хьал ца яьккхача, со укхаза йитац, зӀок ет. Кулгаш тӀаювхача хана-м сел новкъа хилац, со чӀоагӀа лазац со укхаза. Дийнахьа со мича хана со укхаза Ӏочуйича, ер риц ма лой сона лелаш а. ТӀаккха ер хьайоагӀа сона зӀок тоха. Укхаза цхьа хӀама яхача, хьаст ма. Духхьал кара Ӏохайе, хьаст чуйоах укхаза. Ер зӀамига йолча хана денз кара лелаяьй. Тазика чу лувчаш геттара чӀоагӀа лелаяьй ер. ЧӀоагӀа лелаяьй ер. Из дезаш я-кх ер хӀанз дальше. Укхунна ийс кӀориг яьккхай. Из ийс кӀориг яьккхачул тӀехьагӀа хӀанз хьакха тел ме дохкаш йола. Фу, кӀоригаш, боабашка кӀоригаш аз вон тхай вахта гяц хӀодар ял чагӀарг. Дед Мороз тховда ваьннав? Диктор худда, Даьла гӀетамца. Вид балуйс? Амела куш амела. Ой, сиц, сиц, так, нан, ой, сиц, сиц. А вахгу, со йист оза ристи мялинге. Котамас кӀоригаш яьхай. Котамас кӀоригаш яьхай. Кхойтта кӀориг. Со укхаза Ӏочу мел йоагӀача хана аз яьхай е кӀоригаш, яам хьан яхьа цӀа ягӀаш. Духхьал хьалхьежаш яр унахьа эхь хетта. Хьа ряля фуаш а духтяд раз кхехкадаь, кӀолд теха. Хох а тох аз унах, ну, хох ба ер зӀанги. Кхоз диет со укхаза хьачечу лаьян, сона нийсса хьалхьеж-кх котам. Мича юх, агӀан йоагӀажар, яхьам. Аз хьая яхаш хьалхьежа кхир. Къамел хьадувца хац, агӀан. Йиха мал да сар, агӀар рафи йохи, агӀар сук хьафи йохи, кхету ахш хил. Бе, ахьа, зе. О, эстет кӀоригаш. Укхул хьалханара аз дӀаяьккхай, бакъдар аьлча, тулен хьатӀадоагӀача шера кхел рузкъа хуле сайна, со кегар юха лелабе боацаш. КӀайи Ӏаьржеи кӀоригаш къесташ са котам яр са, Ӏаьржаяраш мара хьа ца эцаш. БӀаьдагӀа яраш хьаэцар, кӀай мел яраш пхи кӀориг йир цо. Со дӀакъайлаьлча латар къоастарех. Нах цӀилкал а жохкаш хьанху цу чу валел ду. Царна тӀехьа аз а яхар, бакъдар аьлча. Яраш агӀан ухча готти, хӀанз мара кхы малх ара мича баьннаб вайна. Малх ара баьннаб аьлча, къайлабоалаш, гучабоалаш, алхьамдулиллахӀ. Иштта хӀанз усахьташка-м Ӏохайта кхы аз яраш, Дала аьннадале, хӀанз хьа ма яьй яраш аьлча. КӀоригаш яхача, кӀоригашта фу йиш яц, фу дала йиш яц, дӀа эцаш йола корм эца еза оал, яла еза оал. Бакъ дац. Фуъи кӀолди хуле-м, ший мо кхы да дац, мел йолаш йола кӀориг аз фуъ эце, кӀолд эце, Даьла къахетамца Дала хьалкхеяьй. Аш хилара дохкалдаш аз. Фуъ кхехкадаь, дика кхехкадаь, кӀолд де, тӀаккха кӀезига хьайоаккх ма хилинге, хох дӀатохе, Дала акхалла кхы хӀама эшац царна. ХегӀа, хӀанз из латташ йолаш цу банкилгагӀа цхьа боккха Ӏайг шекар тоха беза. Шекар техе, дика хьакегаде, хьакегаде, Ӏооттаелл царна из. Кхы хӀама дезац царна, Дала акхалла. Даьла къахетамца вай рузтар хьалкхуги, хьалкху. Уж молхаш е, уж кегар удин мел бола, уж кегараш беттац аз, хьалхагӀа удар котаме, цунах мах тухар. Из а теха ху бар, цхьатарра кӀомарг хьаттеха, дӀа яхача, хаьттача. Уж молхаш йохкаш тикача, со яха хаьттача, со ялар сук. Уда ялар котаме, сих тоха беза. Техаб аз уж мехе. Шера шозза тоха безаш хул уж. БӀаьсти хул, гурахьа хул. АгӀан аз техабац хӀанз цу тӀехьарча хана. Галеш дадза котамаш Дала лур долда вай, дӀа ма кхийсар дукхачар цу шера, бакъдар аьлча. ТӀехьачо, аз мах-м, бакъдар аьлча, новкъа бац аьнна хет сона. Да, кхокхарчий, хьазилгижий хьачо хухь из. Гурахьа геттара чӀоагӀа ху. Гурахьа тӀехьийса гӀийлан, тӀехьаяьха кӀоригаш, гӀийла кӀоригаш кӀалъюс. Эрста ярам да чакхъяьккхар. Иштта хӀамаш да-кх. ТӀаккха укхунца яхьлаца, цхьаькхижайса. Из котама, юк, цадик котама. Юк, уж сабар де хьона хӀамийни, азе хьам сабар де. Уни лизе хьам. Де, а дика ме? Цугун лиз. Дела ги хьона. Дела, эндалин, ер уни ес. О, уже, дела, азул къа цадина, тел ме ялгӀа жа лочкъу кутама. Дай, мами, дай, мами, дай. Из хозалг хо. Дай, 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 дики, из, дай. Из, дай, лорк, хада худас. ТӀаккха цхьаькха са гӀурб кхен лелаш. Укхус хьачуяла, ай, жай разис, ус фу де азихар. Цу цӀа кӀоригий жехайр. Ха-ха-ха. Атотти моттиг яцар хьона, ну ча атотти яха сугир. Ха-ха, ишта ел, хьо исти ялча, аз оргӀа дӀадохкуда. Ха. Нахи. ОргӀилг иккхад. Цан оргӀилг оттим. Дигуй туцар сугӀан. Де, хьайз де, ши бадди бинял, жи, хьо де, хьайз де, истиял, истиял, кутама истиял. Уй дика истиял. Машалла. Яла, яла. О, духьуш дохкаш, де, телни. Кускай хи а вот это зон. Ши мес мелинге а яли шин хьами. Цхьан яла рерш ишта. Цхьан ялча хан сагӀет мера. Но яра хьанзал эндале у деношка истиял ежи. КӀоригаш хьаяха. ТӀехьа мяхай а рерш, но нана цул кӀориге аз иш сагтац. Май бутт хьакхаччалца тӀехьа аз кӀориг яккхийта яц. Е ай йохийтас, е январь бетта йохийтас. ЙӀайха моттиг халач дачохк. Дика хул, хьаман новкъа халач. Геттар дика хул валдар ал яхи. Январь бетта аз кӀориге жахтачи. Геттар дика хул. Хьан хул аз адда, йӀайха халац сан. А вот я пишкёк сацачи. Клеёнка Ӏаттиха, духьал да теплица санна хьая хӀами из, но кӀоригаш тас. Вай Дала къахетам цич дух кӀориги, дух гӀаж кӀориги, боабашки жи, дух хӀама ханицачи. Алхьамдулиллах, дика хӀама дийнна жа. Цид аттихаш дол гаттали, с аттихараш дар хустиш хул бӀаьсти. Ца хийцаш дика дахас. БӀаьсти хьаялас латкъас гура хьа аттихачи. Газ етта, аз ейта станок мишта хьажал. Газа, бакъдар аьлча, ши бекх тӀехь йолаш. Лелаже ца маркяц, тӀехь бекх хьанзам. Мадик хӀамикъера. Геттар чӀоагӀа юер ца болчарам. Геттар чӀоагӀа ца. Аз иштта тайр, аз янаш тепар сунер хьаяй. Газас корта ишта хьачубаьккхачи, ишта дӀакъовли айр. Дехьа ишта. Корта ара балац, газас ара баккхац, сан хьалишки а хьамилуч хан. КӀезиг шеро яр тӀаккха. Иштир полоскун аштих шела, мадиких, машалла, мадик хӀамикхи, хьалишки а ведра Ӏаоттуй. Етт газа, лади, газа гулуж мерсу. Ишта хӀамаш да-кх. Ӏадика хийла, массане ягӀалаш сай видео. Лоацци, лоацци гех со гӀиртаче. Маьрша дахалда дезин Дела. Дикадар ма мудар ма хозалда вайна. Дикадар ма му ма доал двай ква. Ӏадика хийла шу, маьрша дахалда массарге.